Q'ij ntzani qo yoliyon ti'j te qyol B'a'aj. Tistil te qyol ipan tponaj kyxol qk'wa'al, qxjalil, tuj te qnajb'il B'a'aj? Il ti'j b'an tzan qyolin tuj qyol tuky'i qxjalil, tuky'i qnan, tuky'i qtat, tuj te qjay, tuj te qnajb'il, tuj te qnajb'il B'a'aj. Tistil yatz ku'xon, tistil yatz k'wa'al, nchky'ixwik tzan ayolin tuj qyol? Pa yolin tuky'i jun tk'u'jlal ayol B'a'aj, tyol atat, tyol achman, tyol axjalil, b'ix kyaqil aj xjal man kyeteltzjik. Il ti'j b'an tzan qyolin tuj qyol B'a'aj, k'on qo ky'ixwik, txi qnimtza' kyk'u'j qxjalil aj k'onti'l nxik kyxnaq'tza' kyk'wa'al tzan kyyolin tuj qyol. Qetz qyol, aji qlok'il, aji tlok'il qnajb'il, aji tlok'il qchman oqtxi'. K'on qo ky'ixwik, txi qxnaq'tza' qk'wa'al tzan qyolin tuj qyol. Pixon etetz.